सर्वप्रथम धुमकुड़िया परिवार बोन एन बहुत बहुत धन्यवाद चिअदन। और इन्ना ई परब उल्ला नू 9 अगस्त नू नाम जब आदिवासी परब मनाबआ गे नमा पूरा दुनिया ई मौका चिच्चकी रई। अदी अवसर नू एन निमन जमारिन और धुमकुड़िया परिवार बोन बहुत बहुत बधाई चिअदन। और धुमकुड़िया परिवार बोन स्पेशली बधाई चिअदन जो ई कार्यक्रम बोन आयोजन नंजा और नमा गे इसन बरआ गे मौका चिच्चा। अदगे आरिन बहुत बहुत धन्यवाद। और ई प्रोग्राम बोन सफलतापूर्वक संपन्न नना गे और आगे ये युवा पीढ़ी बोन आगे बढ़ाबआ गे आरिन शुभकामनाएं चिअदन। नाम आदिवासित, नम्है पहचान एन्दरा हिके? एन्दरा हिके? मूल आदिवासिर ही पहचान एन्दरा हिके? नम्हा रहन सहन, नम्हा अतना पुंदुरना, नम्हा ओन्ना मोख़ना और नाम जो परिवेश नू रआ लिक्कत नम्हा पुरखर आ समय ता कत्था दिम हिके। और इदी हूँ ख़ोख़ा और भी चीज रई। नम्हा सरल स्वभाव, नाम बहुत परिश्रमी मंदत, नाम बहुत लजरदत हूँ, नेखा संगे हूँ झगड़ा मा नन्दत। एन्ने एन्ने बहुत सारे चीजत रई जो नमन और आलर ती अलग होई। और अदगेम नाम एन्दरा कहलारदत? आदिवासी। और ई आदिवासियत नाम अक्कुन छत्तीसगढ़ ही राजधानी नू इसन जब रअदत, लेकिन नम्हा पुरखर जो पहले जो स्थिति परिस्थिति नू रहचर, नीम नाम जमत अख़दत, शायद एंग्हा उम्र ती कोहाँ आलर और एंग्हा उम्र लगभग आलर, ई कत्थन बहुत दिल ती अख़दत और बुझुरदत। लेकिन इन्ना ता उल्ला नू जो नम्हा ख़द्दर शहर नू पैदा मंजर, अदी ख़ोख़ा आ चीजन नाम, ख़द्दर बुझुरनर, मल बुझुरनर, इदिन नमा सोचना पड़ारओ। और इन्ना ता मला ये 10 साल गे जो यूनाइटेड स्टेट ने जो थीम चिच्चकी रई, आत्मनिर्णय के लिए परिवर्तन के प्रतिनिधि के रूप में आदिवासी युवा, केते कोहाँ कत्था रई। एन अक्कुन लगभग 50 पार मंज चुकुरकादन। और अक्कुन नम्हा गुसन बहुत छोटे छोटे ख़द्दर रअनर, अक्कुन परदालनर, सिखरआलनर। और ई कत्थन, ई चीजन बीड़आ गे ई धुमकुड़िया परिवार नम्हा युवा संघ इदिन आगे पुरजोर कोशिश ननाली। अदगे नमा गे एन इस्ती पहले हूँ बाच चुकुरकाचकन इसन स्टेज नू कि नमा गे नाम जो अक्कुन अयंग बंग रअदत तो नम्हा ख़द्दारिन कुछ नम्हा आदिवासियत सिस्टम बोन सिखाबअना ही कोशिश ननोत, ताकि जो पहचान रई नम्हा, जो पुरखर चिच्चकाचर नमा गे, आ पहचान आने वाले समय नू अम्बा बेड़ारआ नेकान। एन्दर बअदर? बेड़ारना चाहिए, मल बेड़ारना चाहिए? अक्कुन बहुत सारे ऐसा स्थिति परिस्थिति बरआली, तमाम सारे नीम अख़आलदर, नीम अक्कुन जमर दुनिया बोन मुट्ठी नू नंजका ती कुद्दालदर, तो इन्द्रोम चीजन बलदर एन्ने एन मल मंदन। दूसरा चीज, जो अक्कुन निम्हा सीट नू तमाम सारे चीजन धुमकुड़िया ख़द्दर लेक्चर ती निम्हा टेबल नू ओक्ताचकनर, अन्नु बहुत सारे तमाम सारे चीजत लिखरकी रई। एन बग्गे मा बआ बेद्ददन, एन इसन ओक्काचकन, असन हूँ कुछ कत्था मेंदरआलिया, 2 बजे ही समय रहचा, 4 बजचा केरा, वाकई नू लेट मनाली, कोई बात मल्ला। लेकिन नाम ई परब बोन मनाबआ गे बरचकादत, सब्र ननोत और सब्र ती बढ़िया ती प्रोग्राम बोन सफल मना गे अपना समय और अपना प्रतिनिधित्व बोन एदोत। अंत नू एन बआ बेद्ददन धुमकुड़िया परिवार बोन कि नम्हा पुरखर ही चीजन ना इन्ना एकला मला, नाम खाली एन्ने ओनन पिड़न नू जो बरचकादत, ठीक रई, नाम शहर नू रअदत अदगे जमा अड्डा, जमा समय नू इदिन उपयोग नना पोलदत, अन्नु कोई बात मल्ला। लेकिन सबसे अच्छा चीज अद हिके नम्हा जो बोली वचन अदिन कम से कम नाम आगे सिखरना और आगे बढ़ाबअना पड़ारओ। एन अक्कुन कुछ समय पहले, काहे कि एन अदिक बअदन नाम हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत इबड़ा गुट्ठिन गा किताब नू पढ़नर ती नम्हा ख़द्दर आगे बढ़नर, लेकिन नम्हा कुँड़ुख़ कत्था बोन ने सिखाबओ? अदगे नमा गे ओन्टा बीड़ा उठाबअना चाहिए। और ई बीड़न धुमकुड़िया परिवार कई चीजन नू नंजकी रई ननाली। निमा गे शायद पता रई निखान, एतवार उल्ला इबड़र का ड्राइंग कंपटीशन हिकाचर, बहुत अच्छा ही कत्था हिके। असन एंगा गे सोचना ख़क्खरकी चा कि लगभग 800 ख़द्दर जमा मंजकाचर अइय्या। और नाम ई परब बोन मनाबआ गे इसन एंग्हा ख्याल ती मुश्किल से 400 या 500 एथरअनर एंगर। तो नाम एन्दरा वाकई नू त्योहार मनाबआलदत या नाम मजबूरी नू इसन इकट्ठे मंजकादत, इदी मइय्याँ सोचना ही जरूरत रई। तो आत्मनिर्णय और परिवर्तन जब धुमकुड़िया परिवार नना गे कोशिश ननाली, तो आ परिवार बोन नाम सहयोग मल चिओत होले आ परिवार हूँ सक्सेस मना पोल्लो। अदगे एन ई मंच ती ओन्टे कत्थन बआ बेद्ददन, नाम एसानिस हूँ रअदस, जहाँ कहीं काम नन्दत, एड़पा नू, टोला पारा नू, मोहल्ला नू, जेतेक भी संभव मनो, नम्हा कल्चर बोन उइय्या गे कोशिश ननोत, और इदिन आगे बढ़ाबअना ही जरूरत रई। और ओंगोलन ती एन ई धुमकुड़िया परिवार बोन जो थीम चिच्चका रई, आत्मनिर्णय के लिए परिवर्तन के प्रतिनिधि के रूप में आदिवासी युवा। वास्तव में अध्यक्ष महोदय और आपके मंडली जो आज ये 10 साल के लिए थीम मिला हुआ है, मैं इसको हिंदी में इसलिए बोल रहा हूँ कि उन लोग स्पष्ट से समझ पाएँ कि आपको जो यह थीम मिला है, उस थीम को आगे बढ़ाने का भरिया कोशिश करिए। यथासंभव हमसे या यहाँ जो भी उपस्थित हैं या जो भी सीनियर सिटीजन होते हैं, उनसे किसी प्रकार की सहयोग की आवश्यकता होने पर हम जरूर आपको सहयोग देने की कोशिश करेंगे। पुनः मैं आज के दिन के लिए आप सबको बहुत-बहुत बधाई और धुमकुड़िया परिवार को इस थीम को इस 10 साल में आगे बढ़ाने के लिए और अपनी पहचान बनाने के लिए मैं उनको बहुत-बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। धन्यवाद। जय जोहार।